Woi, woi, woi. Kebiasaan si Uga, ngo nonton de meka. Gila. Ih, kut co'o tama nitu? Mai. Kebiasaan si siu. Gila. Tuh, mami, teti nana. Cari barang, bukan. Mana, mana? Nonton, nonton. Io, mai e. Abi tuh sekolah cari juga. Hai, malam. Kali reme hang bo. Oi, bos, film baru so ge. Bos, mulai juga. Hai, mana tadi, Bu? Hang ge de. Ata mai lejong ce'e wa nonton. Dele kita buku hang ta de. Kali remeng nonton bo. Hang, emi piring sio pe. Inung kopi. Cekali lagi bo. Minang.